Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu. Hokotaki he matakau NIFA e tau manatu tupetupe he falu a tau tagata futi ika, ha ko e matagahua fanafana he tau ika he tau poe mo e tau luo ika. Fakahoko e tau fakafiafia ha Tuapa, mo e fakanofo he akoako foou he maaga. Fakahoko falu tau fakaakoaga mo e tau puhala ke leveki mo e uta kehe he tau vai kona he motu. Kua tō mafola e tau fakaholoaga takafaga he maaga ko Tamakautoga ke hoko ke he faahi tapu kua mole. Kua fakakite ai falu a tau manatu tupetupe he falu a tau tagata futi ika he motu, ha ko e fakahanoa he falu tagata, kua o atu ai mo e fanafana e tau ika ke he tau poe. Ne talahau ai he taha tagata futi ika kua leva e mailoga mo e iloa he tau tagata he motu ko e tau poe ne kua tuku pauaki ma e tau tagata futi ika ke he tau vaka mo e tau poti mai he motu. Ka e ha ha i ai foki ni falu tau fakatokaaga mo e tau poe, ke lata mo lautolu ne kua hohoko mai ke he motu, ke lata mo e tau faga matagahua pehē nei. Ha ha i ai liga tolu he magaaho nei e tau poe ia ne kua tau pauaki ke lata mo lautolu e tau tagata ia, e mai ukuuku. Taha e poe nā ko i Halagigie, taha i Namukulu, taha mo nei Talava. Ka kua kitia ai kua o mai tuai mo e fakaaoga he tau mo e ukuuku he tau poe ne tata mai nei, tuku pauaki ia ke lata mo e tau tagata futi ika he motu. Kua kamata tuai ke kitia e tau tagata fenoga evaeva kua hohoko mai pauaki mo e o atu ai ukuuku ai ke he tau poe mo e fanafana e tau ika, ti kua nākai o tatai e tau manatu mo e matakau NIFA ne ha ha ke he motu. Kua ha i ai falu tau manatu nī ha lautolu, kua tuku atu ai foki ke he falu tau faahi gahua he fakatufono, ke kitia ko e heigoa e tauteaga ke he magaaho nei. Ko e magaaho nei kitia ai he matakau NIFA falu a lautolu ne kua o atu mo e ukuuku ai ke he poe i Avatele, he FAD ne tata hake ke he matafaga i Avatele. Ko e poe ia ne tuku pauaki ke lata mo e tau tagata futi ika, ai ke lata mo e tau tagata o fanafana ika. Ti kua fakalaga atu mo ia he pule he loto kaina ne nonofo a lautolu e tau tagata nei, mo e talaage ai ti maheke. Laga ua he talahau. Laga ua foki e fakalaga foki he taha tagata he komiti he matakau futi ika he motu. Ka liliu nī e taute foki e mena ia. So ai ti iloa ko e heigoa e mena nei ka taute he magaaho nei. Ka e pulega atu pehē kua lata he magaaho nei ke tuku hake e tau fakailoaaga, e tau matatohi, tuku hake tuga e tau information board he magaaho nei. Tuku hake ke fakailoa ki a lautolu. Ha kua kitia he magaaho nei, ko e falu ne liliu mai ke he motu, ko e mai nī ai o he tau poti. Ko e kakau hifo ne kau ai i Avatele, kakau hifo nī he matafaga ti o hifo ukuuku. Ka kua fita nī ka ha he iloa he matakau Niue Fisheries e tupetupe he Niue Island Fishermen's Association. Ka kua liga kua lata e tau tūtū he magaaho nei, ha kua tokologa e tau tagata ne o mai ke ukuuku, kua nākai tuai talitonu e falu, ka talaage ke ua o ke ukuuku he tau FAD ia. Kua mena nī ka mena ke taute ke tohi hake e tau fakailoaaga. Kua hoko a tautolu ai ke he tau matafaga New Zealand, Australia, mena kua taha ke he kua tohi e tau bylaws, ti kua tohi ai by order of the council. Ai iloa e au ko e hoko nakai e malolō he tau village councils ke he tau fakailoaaga pihia. Ka kua lata ke taute pihia he magaaho nei. Ko e manako he magaaho nei ke moua taha tauteaga mo e maamaaga mo lautolu ne kua fenoga mai ke he motu, ke muitua ke he tau puhala mo e tau fakatokaaga he motu, ke aua neke fai lekua mo e tau tagata futi ika foki ha tautolu a motu. Kua puke namō e fale tapu Mouga ko Olive ha Tuapa ke he aho Falaile kua mole, mo lautolu ne kua tolo atu ke kitia mo e fakamailoga e fakaukuaga he akoako foou ko Pasine Viviani, mo e kai ai foki he tau kailoga ne kua tauteute pauaki ke lata mo e aho. Fifili ai he Ekalesia Tuapa ha Uhomotu a ia ke hukui aki e matua akoako ko Reverend Aifolia Poumale ne kua okioki ai mo e mouiaga nei he tau kua mole. Ko e akoako foou nei, kamata aoga ia ke he aoga Tohi Tapu i Tuatea he magaaho fuata haana, ko e 19 tau tau moui, fina atu a ia mo e fakalaulahi ai e tau fakaakoaga haana ke he aoga Tohi Tapu tokoluga i Dunedin i Niu Silani. Ti moua ai e fakamailoga ke akoako, ka kua fifili a ia ke nofo mau i Niu Silani. Mo e gahua ai ke he Ekalesia PIC i Newton, Okalana, to hoko mai ke he tau nei, ne talia e ia ke liu mai ke he motu, ha ko e manako he Ekalesia Tuapa ke gahua akoako a ia ma e maaga. Ha ha i ai ke he fakaukuaga haana e tokologa ia lautolu, ne kua tolo mai pauaki i Niu Silani, pihia ni mo Australia, ke fakataha mo e fakalilifu e aho lahi ke he haana moui, ti pihia ni mo e moui fakaekalesia ha Tuapa Uhomotu. Mailoga ai foki he tau magaaho nei ke he tau fekafekau he Atua ke he motu ko Niue, kua fuata a lautolu, ti ko e fekafekau nei ko Viviani, taha he tau fufuta fuata ia kua talia ai ke fakamatala e kupu he Atua, mai he mouga ko Olive i Tuapa Uhomotu. Ko Niue ko e motu ke fā ke he Pasifika ne kua fakatutala mo e fakaako fakalaulahi hagaao ia ke he levekiaga mo e puipuiaga ke he tau vai kona he motu. Ko e faahi tapu kua mole ne kua hoko mai e taha pulotu ke gahua fakataha mo e faahi gahua fakamotu, takatakai motu, ke fakatutala mo e fakamaama fakalaulahi taha fakaholoaga ma e tau puhala ke fakaaoga mo e uta kehe e tau vai kona ke aua ia neke lauia e tau momoui tagata. Ko e laukauka agaia ni ka ha tautolu a tau puhala ne fai leveki atu ka ke he tau vai kona. Ka e fai gahua agaia ni ne kua maeke a tautolu ke taute ke mahomo atu foki ka ha tautolu a leveki ka ke he tau vai kona nei. Kitekite atu lahi ni a Niue ke he vala uka ai ke tuga pehē ai, ko e ha tautolu ni ke gahua ni he fakaputu e tau koloa nei, e uka lahi mena ke uta ka ke moumou. Fefefe he ui ko e dispose a ia. Ti ko e fakaputu ni mo ia to maeke ai ke uta atu ki New Zealand ha ke maeke a lautolu ke dispose of fakamitaki, po ke moumou ai. Mo e taha vala he tau fakaakoaga nei, ne kua maeke ai a lautolu, ne kua kau fakalataha ke he tau fakaakoaga, ke o atu mo e ahiahi atu ke he falu tau faahi gahua fakatufono, pihia ni mo e tau matakavi ne kua toka mo e fakaaoga e tau vai kona, tuga e faahi malolō tino, pihia foki mo e tugu veve. Ka pehē nākai leveki atu ke he tau koloa nei fakamitaki ka ko e maeke ai ke haofia ai ha tautolu a tahi, po ke ha tautolu a vai inu, po ke pihia ni ke he tau mena ha tautolu ka fafagu, ti iloa ai mena ai mitaki ke lata ai mo e ha tautolu a tau malolō tino, po ke pihia ni ke he tau malolō tino ka he ha tautolu a tau manu po ke tau akau mo e falu atu foki. Kua fakakatoatoa e tau fakaakoaga ia ke he matahiku he faahi tapu kua mole, mo e amanaki ai kua maeke ke fakalaulahi e tau iloaaga ke he tau puhala ne kua hako, ke uta kehe, po ke leveki aki e tau vai kona ne kua hoko mai ke he motu. Kua tolo atu e tau tagata ke takafaga ai ke he tofia i Tamakautoga he aho Faiumu, ke lata mo e tau feua hī uta mo e futi ika he maaga. Kua fakatokatoka he fono takitaki maaga, fakataha mo e falu ia lautolu tau tagata futi ika he maaga e tau fakaholoaga, ke fetoko e tau tagata ke moua e tau ika ne kua mua atu e lalahi. Toko 40 a lautolu ne kua o atu he tau vaka mo e kua mitaki e tau fekauaga he aho. Ko lautolu ne kua moua e tau palepale lalahi ma e aho, kautū ai a Poi Okesene ke he tau feua katoatoa, mo e moua e ia taha ika paala. Kautū a Andre Siohane ke lata mo e fufuta he tau tuna, moua e Dimitri Viliamu taha palepale ke lata mo e valu ne kua mua atu e mamafa. Toka ni e malolō ke he fuata mui ko Floyd Viliamu ke lata mo e tau ika ikiiki. Talahau he tagata ne kua fakatokatoka e tau feua he aho ko Ricky Makani, kautū mo e mafola e tau fakaholoaga he loga e tau ika ne kua moua, mo e kitia e malolō mo e kau fakalataha e tau tagata he maaga, tau tagata futi ika, ka e mua atu e fakaaue ki a lautolu ne kua lagomatai ke fakatupe ai e tau feua. Mo e falu tau tupe lagomatai, kamata mai he 50 tālā ke hoko atu ai ke he 2000 tālā. Ko e taha he tau fakaholoaga nei ne kua taute ai to fakahoko ai aho fakatātā he maaga ko Tamakautoga he aho Falaile ne hagaao atu ki ai. Fakaoti mai hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e pō nei. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.